Ñaxü̃ca̱x, pexü̃ changoaina, ngunexü̃ca̱x ñaxü̃ca̱x, mexẽchi ya ngunexü̃ pa mama, pa mama ñaxü̃ca̱x, rü marü cuimaca̱x ñuxgü ñaxü̃ca̱x ya conferência, choxü̃ rü nixĩ, rü marü cuxü̃ rü nixĩ, ngẽmaca̱x tagawa chitexa pastor, tãũ na toma ga chitexa, na ngẽma gu toma na cü na ngẽma gu rede ta, na precisa na i movimento ta cü, tãũ caminha, tãũ marü, ngẽma i mundo te, i marü ta. Erü na precisa na tiaxü cü ñaxü̃ca̱x na chitexa rü chama i, na precisa na tagawa na chixorecü, na ngẽma gu perapachi na nacuawa cuxü̃ na cuana jexü̃ca̱x, namaxã ngẽxma ixorecü, namaxã chama i, fenna, ngẽma comparação na i ngẽma Natanba camuta i tomagü ñaxü̃ca̱x, chora ngẽma experiência ñaxü̃ca̱x. Primeiro lugar, i chama i cacique da aldeia, né? Comissão, ngẽma na organiza evento, principalmente ngẽma federação, cacique i ngẽma FOCCIT. Quando ngẽma i departamento ñaxü̃ca̱x, nuã trabalha i cultura, preservação de língua e tradição, ñaxü̃ca̱x, ñuxre i professores nunca i na cacuxü̃, pati, professores, professores, ngẽxgü professores, ngẽxgü i cuxü̃ ta ane, ñuxre i universitáriosgü nunca, ngẽxgü universitáriosgü, marü i mexẽcü nunca, ngẽ mamagü, ngẽ mamagü nuã, ngẽ mama i ngẽxtãũcügü ta ane, ngẽ papagü nuã, pa arugü, ngẽxgü, ngẽ papagü ne ta, marü i cuxü̃ ta ñaxü̃ca̱x, ñuxre gestores nunca nuã, gestores da escola, marü i mexẽcü gestores nunca, ñuxre i conselheiros, conselheiro fiscal, nuã, i cesárea, marü ta nunca, chaucatiu tone, marü i ñaxü̃ca̱x, tu nai ta ñaxü̃ca̱x, ngẽma cupera na cachaca. Um minuto de silêncio. Vai na ta te, e ta te, um minuto, vai. I te, ta, tu, ta, te, na um minuto de silêncio. Erü ngẽma ñaã, para ngupetü puracü, na ta tu ngẽma yueĩ, i tórü liderança, tu ta na i na nuã ta, e vídeo na ngẽma, nuã, durante na ngẽma tu na, Paula, foi, e vídeo na movimento, e já precisa, tá, e vídeo, já não tem mais, tá, e primeiro movimento indígena Alto Solimões, nuã cüchina, na movimento i demarcação de terra china, nuã cüchina, movimento i saúde diferenciada china, nuã cüchina, movimento i educação, i nuã cüchina, ngupetü, i toda cada universidade, e a liberdade, sai um minuto de silêncio. Marü i salva de palmas, nata, e a liderança, né? Amém. É, não quero te emocionar, não. Não quero te emocionar, não. Grupo, no, i de liderança, sí, me digo, voy a remover, ya no, pingue, ngẽma cua̱xcü, tema ta tani, ai, e nuã, ai, e tema ne pera ngẽma, e ta pera ngẽma, e chi ngẽma, ngẽma cua̱x, nuã, nuã na ta, nuã ma na ta, ngẽma toma ma, toma nuã ma ne. Na ngẽma grupo de antropólogos indígenas do Brasil, ngẽma, ngẽma, tipo, na ngẽma antropólogo, na ngẽma i tama, ai, qua, jao, ai, na ngẽma antropólogo, i no, i na ngẽma, i na no pe ma chicho, i na precisa na ngẽma, antropólogo, fala, não tem nada, na valor, cara, na apoio, tá? Então, tá matando, era pra te tomar, tá matando. Nügü, nuã meã, wüxi tidexa, ñaxü̃ca̱x nügü na ngẽxgüxü̃, ñaxü̃ca̱x, arü nügü na ãacügüxü̃. Ñuxgua̱x ngẽma ãacügüxü̃, tama na planeja, no i ãacü futuro, como no planejamento, na imaginação, ñaã tagümoẽgü dentro da história, sociologia, mas nós tratamos, né, violência, roubo, uma, tal, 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 planeja tanto, então, tem muita variedade em parceria, né, então, tá na, já foi, já foi, beleza. Então, também tá na, é muito mais. Nuã tchinachiga, ngẽma, nuã, tipo, na preserva língua, tá, né? Poética, que é ali, ideia, né? Tá, né? Ao tipo, ideia, uma ideia, tá na má, é, né? Tá, né? Escola, para ele, para, né? Mas, tá, ñaã professores, ñaã, ngẽma João Gaspar, ngẽma gestor, ñaã, ele foi um dos primeiros publicação, na época, aí, Torü Duü̃ü̃gü, ngẽma livro, ele vai, né, mano? Tele pae ngẽma livro, João Gaspar, e também na quarta, resto, na quarta, ngẽma livro de 1986, um dos primeiros publicações do povo Ticuna. Na verdade, na comunidade Ticuna, na precisa da turma, e a tradição, ele, uma liga que ele toma, ele escola, você vai ver que ela tá muito de livros. Ele toma na linha, acho que 2022, na linha. E segunda edição, segunda edição, uma parceria com o projeto aprovado do EAMA, é livro. Também professores que estão participando. Participaram alguns professores, ñaã participa, ñaã Paulo Mendes, ngẽma edição do livro, Paulo, né, na com mais ilustração, né? Ngẽma taga, ngẽma taga, ngẽma, professor Elson. Ngẽma taga, ngẽma identidade. Na demarcação de terra, ngẽma taga, saúde, na ngẽma. Ele tem identidade. E liderança que na viagem, na Pedro Inácio Pinheiro. Na ngẽma, alguns pesquisa, ngẽma, Gaspar. nüxü̃ naxü̃ taunü, ya tüxü̃ ngẽma nixĩ i cuxca̱x i tachichü. Nuã cütaxcüma nixĩ naxü̃ taunü, ngẽma nüxü̃ pexü̃, ngẽma nixĩ, ngẽma cua̱xcü na yiĩ, ya naxca̱x ngẽma tecnologia, tama nixĩ, ngẽma nixĩ cua̱x. Ñu̱xma chima, ngẽma conquista, ñu̱xma tüxü̃ nangẽxma, pela primeira vez, Ministério dos Povos Indígenas, ñaã ministério nangẽxma, ngẽma política, na ñu̱xma ñaã tradição, na ñaã preservação de língua, na ñaã décadas de línguas, ñaã décadas de língua, ngẽma nüxü̃ taxca̱x, ngẽma pesquisadores, i nataxü̃ i ngẽma área específica, taga. Tama taga, i ta ngẽma, nível Brasil, i ta na noxrixü̃ na constitui ñaã nação brasileira. Rü ngẽma ya tomagürü na tüma ga tüteagü. Ngẽma nangupetü nüxü̃ pa ñaca nüma na ngẽma tomagü ngẽma nüxü̃ na nüxü̃ suxü̃wa. Rü cachaotearü ta tinge, ngẽma i Mérika tearü ta tinge, rü copu primeiro cana naca em 1985. Então, agora, tá? Primeira imagem, 1985. Agora, tá? Segunda imagem. Marü, ñaã, Então, também a imagem de, eu acho que segunda conferência, professora. Segunda conferência, segunda, de 1 a 8. Vai. Nai toma marü presidente i cana numa. Ngẽma toma, na disputa. Liderança ngẽma tia Pugü, marü tia Boy, marü Nino Fernandes, na época, tia Coronel Carneiro, na época, Pedro Inácio Pinheiro, na ngẽma, na ngẽma ta ñaü̃ca̱x, Reinaldo, ya Jucüca̱x, taire professor, na ngẽma ta ñaü̃ca̱x, primeira reunião, ñaü̃ca̱x. Segunda conferência, 1 até 8. Segunda conferência, assim, não, até 8. Segunda conferência, até 8. Não, bota comigo até 8, por favor, não senha. Então, na reconhece, Pedro. Bora até 8. Já pega, mano, o Mori, né? Tá, né, de manhã, fica tanto. Tá, já, vamos, fica de já, vamos, Ingrid, já, vamos, Minha cadeira importante da FFU, minha liderança do FFU, é uma importante contribuição. Bom, ñaã primeiro vídeo, educação, eu acho que Paulo Mendes, na parte, na Vídeo, né? Não, vídeo, quando a, deixa eu ver. Esse aqui é o que nunca. Taꞌare vídeo, né? Numa que tu não, né? Não tá que, né? Primeira liderança na discute a educação escolar indígena da OEP, né? Nunca. Paulo Mendes, vai ficar Paulo Mendes, na participa, né? No primeiro movimento. Ñaã, né? Fronteiras na educação ticuna, ñaã, cana na ngẽxma, vai essa parte. Quem sabe na próxima oportunidade, Paulo, tá na, né, na vídeo, na próxima oportunidade, né, tá? Terceira conferência, né, tá? É a Nuba, cara, na mais, sempre, na ngẽma aberto. Tá de livre, né? Ngẽma nidauba, ngẽma momento. Tá livre, mas tá bem. É como não vai dar uma, o último que tem, pensa começo, tá, tipo, dentro da programação. Esse é o que geral, tá. Ngẽma, né, cara, mas tá, ya primeiro movimento sobre educação, de 87, né, cara? Mas segundo vídeo, na ngẽma tá. Mas então, cara, segundo vídeo. Segundo vídeo, ele é doido, vê aí, ó, tá na minha. Bom, Maria, infelizmente, cara, na movimento, né, cara, foi intenção nacional, né? Ngẽma vídeo, ngẽma vídeo, ngẽma primeiro lutadores, ngẽma iteia, na ngẽma participa, ngẽma participa. Wena ta contribuir, wena ta colaborar. Ñaã ta, ñaã ta rü nixĩ na chue i tórü ãẽ̱xgüxü̃ i nüxĩra, ñu̱xũchi ngẽma nüxĩra rü ñu̱xma i ügüxü̃ tüxca̱x rü ta tamaã nayange na ngẽmaãcü yexerawa i ñaã chiva i tüxca̱x rü tamaã natuxü̃. Tüxca̱x rü tamaã natuxü̃. Rü ta tamaã nayange, rü ta tamaã nixĩ, rü ta professor na tamaã naxca̱x i nuxẽxü̃ i nachiga i tórü cultura, rü cada escuelawa nayaxüxü̃ cuxü̃ ta, na nacüma i nuxẽxü̃. Ngẽma ta rü marü charü i marü chiga. Ngẽma ta, pa, chinaxü̃, tacüca̱x i ngẽma chaueya̱x, ngẽma tama i união, yigü i aiexü̃, yigü i ugü, tama yigü i vale, ngẽma charü tama i ugü, marü pixü̃ i chaueya̱x. Erü ngẽma tórü movimento indígena ta erü i representante i tüxü̃ chaporae. Notürü na ngẽma charü na nüxü̃ tümachi aie, i ugü, i tacügogü, tacügema, ngẽma i fraco, i fraco, ngẽma. doutorado em ideia, pesquisa cultural, não é muito grande, né? Mas aqui é pouco, não é pouco grande. Minha nova jovem, ñaca i colocação de ãma rü ñaca rü i contribuição ña chorü ponto de vista na termino rü sobre língua Ticuna ñaca rü Ede frente na ngẽma ta ñaca rü na mexna ñu̱xma rü chi ñaã rü ta que ngẽma rü na nangü ta boe ta ideia de língua Ticuna na boi língua. Elabora que ñaca tanto ensino fundamentalwa rü tanto ensino médio ñaca na conceitowa nangẽxma ngẽma escrita, gramática, ortografia, ñaca muitas vezes rü ngẽma ñu̱xma ngẽma professor rü tama na wüxi ngẽma namaxã ta ngúe ẽte ñaca erü chama rü namaxã ta pura ta língua indígena ñaca rü muitas vezes historia ina ta mareta yanangẽ cacha erü ñaã palavra mexica rü Yica togue te ngẽma rü ñaca como ya ni alto problema de ñaca nada na. Conceitowa nangẽxma escrita da língua indígena kana bilíngue. Elabora tem muita na mãe ngúe te na tama ñaca na ngúe te toma ta ngúe te toma ta ngúe ta toma te. Ka rü ngẽma wüxi rü ngẽma ñaca na possível na ngẽma chi elabora rü tangẽxma ñu̱xma rü ñaca apenas professor comunidade wüxi rü ngẽma na angũ wüxi rü. Cü to na cü na rü ngẽma yema rü margi ñu̱xre niu neti margi tona wüxi na alto problema ta ngẽma ngẽ. Cü na ẽca chi na oficialização de cana ñaca língua Ticuna dentro de cada município do alto problema ta ñaca. Como que antes também a terceira no petele ñaca. Ñama índio Yanomami índio ñaca ñama língua Yanomami para oficializada como segunda língua do município ñaca ñama de que ela no na de que na oficializada como segunda língua oficial de cada município ña. Cü to na cü no i to yo professor na idea ñaca dentro da universidade na importante. Dentro da universidade no importante no é na ñama bi na ma to ñama na oficializada dentro da universidade na. Autori numa ñaã rü carü ĩnü ñaã ngẽma chorü contributo colaboração ta ngẽma esclarece rü ĩnü na ngẽma na angũ wüxi ngẽma para professor rü para comunidade rü ixĩxü̃ nawa chauxü̃ pa José rü biología rü química, ngẽxguma rü José química chi, rü ngẽxguma rü mestrado química rü biología, rü tama ngecha namawa, rü ngẽxguma namawa pa José. Kana, moxẽ tama name na ngẽma linguística, rü ñaã tarüxĩ kana, chota, yema na ta i ore. Kana, na pexü̃ chorü ĩnü tama name, chorü are, rü ka te puchae, chorü ĩnü. Tama name biología, chorü forma, chorü marine, rü ka chorü ĩnü. Chorü ĩnü tone. Como na linguística, na name i ore, rü ngẽxguma, chorü ĩnü, rü ka te ngẽma. Atürü ma changẽma, rü chacua̱x na nangüxü̃, atürü changẽma. Ngẽma, rü ngẽma,